Haimena ze ibe tingchua, i lungta penme ne namai keramkeu zie himreu, dammai gu Marasam News kedeirei nsa, Chuna Times bia gene pungwang gai ra de lei. Danai keramkeu zie ngkai seruk rimai, lukrute set Lok Sabha election tingkum changna ze ngkai medai, Manipur dei second Outer Manipur Parliamentary Constituency seat hangge vote tobe ge mâ pathong makbe gene herensi ze tew kansia benai, voter nai kusarat kiu tedeu ge mâtatewme bau kakge, kebuakbe misongga pat ziegene, aime polling station seruk, vote to gaibe mâ peruang gabe lei ze hepat kai ze, vote tobe ki polling station seruk ge, namai keramkeu zie himreu dammai ge, vote to kadai ra, Election Commission of India ne sam hepat kai de lei. Manipur Pradesh Congress Committee, MPCC ne polling station kereu ze skui ge, vote to kadai ra hangkie de lei kane, Manipur Chief Electoral Officer, election tedeu ge ningtingkeu ze rezie peipeu, Pradip Kumar Jha ne, danai keramkeu zie ngkai sena kammai ge, sam hepat kai ze, second Outer Manipur Parliamentary Constituency ge, vote tobe ki polling station, seruk ge namai keramkeu zie himreu, dammai ge vote to kadai ra hang sam hepat kai de lei. Namai repoll ge vote tokeu rabe polling station zi ze, 44 Ukhrul Assembly Constituency gene, 44 by 20 Sansak A, 44 by 36 Ukhrul A, 44 by 41 Ukhrul D1, zaine 44 by 50 Ukhrul F. Zai 45 Chingai Assembly Constituency gene, 45 by 14 Chingai, zaine 47 Karong ST Assembly Constituency gene, 47 by 33 Oinam A ge vote tokeu rai ra hang sam hepat kai de lei. Bollywood actress pezine Rakhi Sawant ne United Arab Emirates, Dubai deime bam kenak kai lu ze India dei wang raibe luge, merasampaume nai keke chungau ze deudam sambe hi ge, Nagaland du tew kenakeube nai, tew ngambe sam sa gai de lei. Bollywood actress Rakhi Sawant ne sa ze Nagaland dei gu himlo thum nai, pe pum tei keda ze, Nagaland dei gu himlo ze pe ga pa gum lei kacheu lei. Rakhi Sawant ne pe lung wangchang makbe sam sa ze, heziemmena ramme ne pe pum liabe runne social media gu camera ramme ne pe pum mi runne nchet ze kap se bambe ze nzei mak lei ze sa lei. Zai India dei gu pedeiname citizen hangkat chang ze, pa ne India dei runne ngkiame wang gu lei kane, Nagaland â ngkiame zet mak gu lei ze sa lei. Bollywood actress Rakhi Sawant ne Nagaland dei du tewnakeube nai tew ngambe samsa sabe ziegene social media ge tu ze, aigumbe samsa pethau mak lei zai, Nagaland deiname dage kelunbe kirai lau ze rang gai de lei. India dei ge tingma yibe tingnai siabe pelam rangkantume bau, Indian Meteorological Department ne zimai keramkeu zie ngkai sukui hemamai ge ranglia ze, India dei gu namdi ramme ge henai kakge tingchitewbe nai kahelumbe petettewbe heat wave alert bam gu de lei ze rangtuâ gai de lei. Kahelumbe petettewbe deitau rabe bam ramme ze, Ganga nggeu kam taige bambe namdi West Bengal nai Bihar zaine Odisha namdi pebâm kesa ge tingchitewbe nai kahelumbe petettewbe deitau gu lei kacheu lei. Zaine Uttar Pradesh namdi nai sub Himalayan himlo longria taige bambe namdi West Bengal, Jharkhand, Konkan nai Goa, Saurashtra nai Kutch namdi ge tingchitewbe nai kahelumbe petettewbe deitau gu lei ze India dei ge tingma yibe tingnai siabe pelam rangkantume bau IMD ne sa lei. India dei ge tingma yibe tingnai siabe pelam rangkantume bau IMD ne pesuangka ge du rangtuâ gai ze India pedeiname ne aipau namdi ge bamme ramme du nting ze mihaimena ne airamme ngai mak ze bam ra hang ranglia gai de lei. Hedui nune ORS mi hangbuibe ria hedui kaherei mak leu sudu sak ra lei zai, heta ritpeta ramme tingchitewbe hi tingna kunta kereu kena gene chu ze, tinggi kunta medai kechang heta ritpeta ramme tew mak ra lei. Nra teneuchime ramme tingchit daudui tana ge lie mak ra lei zai, IMD ne India pedeiname dage ranglia gai ze, tingchitewbe hi ge kezui kangge bam ra de lei. IMD ne pedeiname dage ranglia gai ze, mipau ning chalet penai, phaine mi peigum zai mi peichup nai phaidei tei lung lau ze ranglia gai de lei. Eastern Nagaland People Organisation, ENPO, Nagaland dei namik pembia ge bambe bau ne meti mak ze tatkeu rabe urban bodies election, ncheukeu zie ngkai seruk tingkum changna ze ngka medai ge tatkeu rabe Nagaland dei namik pembia ge bambe bau ne election ge kezau gai mak ku lei ze sapbe ntiprip ze keli dai mak lei ze kacheu lei. Nagaland dei namik pembia ge bambe bau ENPO ne rangchichia kai ze, tettibe kena keu zie ngkai ze kechum tingkum changna ze ngka medai ge, haimena ne riakeu gaibe samria, haine chi ze bambe, Chenmoho samria, resolution ze, Nagaland dei namik pembia ge bambe bau ne, election state nai central election ge, kezau gai mak ku lei ze sapbe, ntiprip ze la lei ze sa lei. Nagaland dei namik pembia ge bambe bau ENPO ne sa ze, Indian sokri dage penui ne ki ze bambe, penui bau hangge heram kecham cheibe, Frontier Nagaland Territory, peilau ze Indian sokri dage ki ze bambe, tewphui ge mak tane, penui ra tabe tewlia ze, election ge kezau gai mak ku lei ze sa lei. Anui North East India gu longria ramme ge bambe namdi, Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram, Tripura benai Sikkim ge tingrui keube tingnai mipui mengeu tingruibe bam gu lei ze rangtuâ gai de lei. Anui North East India dei ge tingnai ibe tingnai siabe pelam rangkantome bau Regional Meteorological Centre Guwahati ne sa ze, anui North Eastern longria ge bambe namdi ramme ge hera tingkai tat rube cyclonic circulation tingting kangkai wang ze tingrui benai tingka kapitbe keram keu zie 29 gene tingrui chu ze kepei keu zie kechum kechang tingrui leu gu lei ze sa lei. Dimapur Chamber of Commerce and Industry, Dimapur namdi ge lilaptewme bau nai meru chempeume bau ne denai keram keu zie 26 Dimapur namdi ge indefinite shutdown, mâ keta leine kainambe tatkeube zimai keram keu zie 29 hemamai tinggi ge Nagaland sokri mbia gene kenangbe ta leine tew gu lei pukage benai Nagame gum bakiangna ramme ne hezai makbe tatew gene mpua misongga sirtew ze bambe puma pi gai gu leibe luigum ze indefinite shutdown, mâ keta leine kainam rasam hepet kaibe lepat kai rai de lei ze sa lei. Nagaland dei gu lilaptewme bau nai meru ramme chempeume bau gu pesuitewme bau official ne marasampaume dage ranglia gai ze, Dimapur namdi ge lilaptew ze bambe bau du rang gai ze, nemai keram keu zie 30 dammai gene chu ze letchu rai du lau ze rang gai de lei. Dimapur namdi ge lilaptewme bau nai meru ramme chempeume bau ne lilaptewme leine dage rangketing gai rai ze, ketew kesak mi pehî kat mâ keta leine kainam gabe ziegene pemi hu ze zuabe kau du chipat tina hingdi ne sazai pei ze ledei gu lei ze kacheu lei. Russia dei ne Ukraine dei sut ze hereitewchube kena keu zie 24 tingkum 2022 kum bamai gene chuna kechang hereitewtat ze Ukraine kedei gu gut ze bambe tingnai mipui 795 zinai keram keu zie 29 mamai ge chang di de lei. Russian Defence Ministry ne sa ze penui gu sipaime bau ne Donetsk region tingpei mbia ge bambe kelo nchi chine huagut ze kelome bau du kebang hang nîmtat u de lei ze sa lei. Ukraine ne sa ze Moscow gu sipai peipeu Russia dei naimik pembia nai tingrun bia ge bambe bau du Ukraine sipai gu hereimeru kehume lim hang ze puakpaime ru kapkaibe gene mina hangchum du kapzat ni lei ze sa lei. Ukraine dei ne kehume lim hang ze puakpaime ru Russia deime kereusena kapwangbe Russia gu Air Force tinggu gu sipaime ne Russia dei de tau mak ku ne kamsia ni lei kacheu lei. Russia dei gu journalist tingnai mipui nsang ne marasam rabe peu kena penai zie ne Konstantin Gabov nai Sergei Karelin ne Russian opposition politician pezi Alexei Navalny Arctic prison kebangki gene chai dibe lam rogaibe ziegene hingdi gene nzu ze tatewbe kau ze nîmtat ti ze kebangki ge bang gai de lei ze kacheu lei. Ukrainian kedei gu dilangpeu President Volodymyr Zelensky ne rang gai ze, kedei reidei dime tage kam gai rai ze, kehume limbe geri Ukraine dei hangge pei gai lau ze, mimie gene keketchu ngau ze, kedei reidei dime gu baudi pei menai kedeudambe hi ge rang gai de lei. North Korea dei ne US me du kesiabe ndam gai ze, US me ne Ukraine deime kehume lim hang ze kedei kat lim ka lu ze puakpai hereimeru misongga peibe ze US me ta lei ze kacheu lei. Zai US me ne Pyongyang North Korea du kesiabe ndam gai ze, kedei reidei di gu nuclear hereimeru teilung ze bam bau ne Russia Moscow me hang hereimeru misongga peipat ze bambe ziegene Ukraine dei ge Russia sipaime ne teilung ze bam de lei ze kacheu lei. Israel dei ne Gaza namdi ge herei tegut ze bambe ziegene US dei pebâm kechâm kechâmbe ge lesiname ne penui ra ta ze Israelme je ngau gai lakme anti-Israel protest lesiname du chi ra kanangbe leine kaketeibe bam Harvard University US ge nchune John Harvard mi gazun gabe ge Palestine dei gu hepî paî tap kai bei lei ze sa lei. US dei gu university lesiname du chi ra kanangbe leine kaketeibe bam gu pezui lung ramme ge lesiname ne penui ra tabe tewlia zai Palestine dei du teinsap bambe lesina ramme ne US dei pebâm kechâm kechâmbe ge penui ra ta ze protest tewbe ziegene lesiname du hingde luigum ze tuibe 900 chang zi gu de lei ze police ne sa lei. Pi gai zai ngking ga nime leine du tuâ de lei, a zi ne lungtapenme namai gu Marasam News Chuna Times aigene luai gai de lei.